Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta jalel ach'ul bihil ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Yu'un wokol awal te bin ut'il lek ayonkotik sok a te pueblo, te la sta yorahil te ya x'och jnop cha'ankotik te ach'ul k'ope. Aunque ay nix sijmal ojbal te ay ta jbak'etalkotik, pero jch'uhunejkotik te bin ya awal ta ach'ul jun, te ja'at yak alekubtesonkotik. Ja' yu'un li' ayonkotik ta atojol ta ora ini, ya me jk'ambatkotik jiche te koltayel, te kanantayel, te kuentahinel awu'un. Pero jambon jchikin, jambon ko'tan, ja' nix jich ta stojol te pueblo awu'un te li' ay ta ora ini, Kajwal, te ay bin ut'il pajaluk ya xk'oht ta ko'tankotik te ach'ul k'op. Te yak awalbotkotik ja' sakubel k'inal ini, ja' jk'optik ta atojol jich, Jtat, te ja'at nax muk' Diosat. Ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Puede ofrendarle palmas al Rey. Kermanotak, ya jnoptik bahel te sk'op te Diose. Diosuk me ya skoltayon bal ejuk. Ay te sijmal ojbal y ma sk'an ya yijkitayotik, pero Diosuk ya spas ya'tel ta jtojoltik. Kanantay abahik ja'ex te lek to ayexe, porque ay bayel buelta te ya jtoy jbahtik ta te ya kaltik te: A, te jo'one tulan winikon, ma xka'iy sik. Pero hermano, k'alal ya stsakotik te chamele, ma ba bujts'an. Ya kal como k'oht ta jkuenta te k'ux bakelale, te ojbale, te sijmale, lom chopol. Ma jna' bi yu'un te jelonix yilel te tiempo, pero kanantay abahik, amado hermano, lapa te atsots k'u'ike, te atsots pak'ike. Kanantay abahik, kermanotak, porque patil patil ya xwokolijotik. Amén. Ma yu'un ya jk'antik te ya stsakex chamel, pero yan ta ilel a te tiempo ta ora ini, este, ya xbojotik ta snahul poxiletike. Ay ya yaltik te bin ut'il te ja' te jch'in pulmontik te ya xwokolij o yak ta wokol, te xchie. Ay nix ya stsakotik te chamel te wojchay tale, pero ma jichuk a, amado hermano, pero ta ora ini yantikix a te talele. Pero Dios me ya skanantayotik, pero ja' nix jich kanantay abahik ejuk jich, kermanotak. Ya jnoptik bahel cha'oxp'al te sk'op te Diose. Jun versículo te la jkil ta sab naxe y la yak'on ta pensar yu'un. Bi yu'un te jich ya kale, amado hermano, porque ta banti sjun Josué capítulo 24 verso 15. Te Josué, ay bi la yalbey te puebloe. Te Josué, ana'oj, amado hermano, te ja' la sjokin ta behel, ja' la sjokin ta a'tel, ta spasbey ya'tel Dios te jtatik Moisés ta jich tiempo. Te k'alal me'el mamalix a te, o mamalix a te Moisés, jalbot yu'un te Diose te ma ba ja' ya yotsesix bahel te pueblo a te ta banti ay te tierra prometida o te banti chajpanbil te lum te ya x'ochik bahele, xchi sk'oblal te Moisés. Te ja' te ma ba ja'atix yak awotses te puebloe, xchi sk'oblal. Yijatix, mamalatix, ja' yu'un ma ba ya awotses bahel, xchi sk'oblal te Moisés. Pero te Moisés ya kiltik, amado hermano, te la schajpan, antes te ya xway sbak'etale, la spas ordenar te Moisés, la yalbey te Josué. Te jo'one ma ba ya x'ochonix bahel, ja'at ya x'ochat bahel sok te puebloe, la yut te winik o te kerem Josué. Pero ya kiltik, amado hermano, te bin k'oht ta pasel a te k'alal way sbak'etal a te Josué, perdón, te Moisese. Te Josué tsakot ta tulan xiwel, tsakot ta tulan pensar, tsakot ta nijk' te yo'tan te Josué. Como spisil la yil bin ut'il k'ax talel te skuxlejal te jtatik Moisés. Te pueblo, te jun pueblo te rebelde, jun pueblo te ya sk'axontay k'op, ja' jun pueblo te ma x'ich'awanik ta cuenta. Que aunque bayel buelta la yilbeyik te yu'el te Diose, como ana'ojik, amado hermano, te k'alal lok'ik talel ta tierra de Egipto, te lok'ik tal ta lum Egipto, amado hermano, k'ux obol sbajik ta uts'inel a. Lok'esotik talel yu'un te Diose, sok te Moisés, k'ohtik ta sti'il te muk'ul mar, te banti muk'ul ja' te ma spas ya xk'axotik ta behel aje. Pero te Diose la yalbey te Moisese: Toya te anajbate'e, xchi sk'oblal te Moisés. La sjam sba te ja'e. Te puebloe la yil spisil te bendición, la yil spisil te yu'el te Dios te k'oht ta pasel tey a, amado hermano. Te k'alal la sk'an swe'elik, ayik ta jochol takin k'inal a, amado hermano, la yalbeyik te Moisés: Moisés, ya jk'an jwe'elkotik, xchiik te puebloe. Te Moisés la sk'opon te Diose, y la yak' talel te Kajwaltik ja' jun pan o te waj, te maná te sbihile. A'bot swe'elik, amado hermano. Te k'alal k'axix yo'tanik a te ta swe'el te waje, te pane, la yalik: Ya jk'anixkotik ti'bal, xchi te puebloe. Queremos carne, xchi te puebloe, amado hermano. Te Moisés la sk'opon te Diose: Kajwal, te pueblo te awa'beyejon jcuentaine, ya sk'anikix ti'bal, bin ya kut, xchi te Moisés. Y te Diose, amado hermano, la yak' talel te ti'bale, a'bot swe'elik, amado hermano. Te k'alal te pueblo, kermanotak, ayik ta takin ti'il a, xchi te sk'op te Diose, la yalbeyik te Moisés, xwots'etik, xjuyetik ta k'op: Bistuk la alok'esotik talel, Moisés, ja' xu' a te nunuk jilotike, ay jwe'el kuch'eltik, aunque ayotik ta wokol, xchihik, pero ay jwe'el kuch'eltik, xchi te puebloe. Entonces te Moisese, kermanotak, la sk'opon te Diose, y te Diose la yalbey te Moisese: Ja' k'opona ja' muk'ul ton ini, te me ya xlok' tal ja', a'beya yuch' te puebloe, xchi sk'oblal, kermanotak. Bayel ta chajp te yu'el te Dios te la yilbeyik te puebloe. Pero k'alal way sbak'etal te Moisese, kermanotak, te k'alal way sbak'etal a, y te Josué ja' ayix ta frente a, ma ja'ukix te Moisese, kermanotak. Ay binti ya kiltik te la sjojk'oy te jtatik Josué, amado hermano, y la yal jich ta versículo ini: Y si mal os parece servir a Jehová, escogeos hoy a quién sirváis, xchi. Teme ma xak'an yak awak' abajik ta abatinel yu'un te Diose, la xchi te Josué ta stojol te puebloe. Tsahahik, xchi. Tsahahik, nopahik ta lek, xchi. Si a los dioses a quienes sirvieron vuestros padres cuando estuvieron al otro lado del río, o a los dioses de los amorreos en cuya tierra habitáis, xchi sk'oblalik. Tsajaik, nopaik ta lek. Ja'ex, teme yak ak'an yak awak' abajik ta abatinel yu'un te kuxul Dios te banti ja' sDiosinej te ame' atatike, o ja' yak awak' abajik ta abatinel yu'un te lotil dios te banti ja' sch'uunejik te k'inal te banti tek'elotik ta ora ini, xchi. Pero la yal te bin a te ya kiltik te ya yal te jtatik Josué, amado hermano: Pero te jo'one, xchi. Pero te jo'on sok te jnaje ya kak' jba ta abatinel yu'un te Jehovae, xchi. Bin ya jtatik ta ilel te' a mine, amado hermano, ja' te ya kiltik, amado hermano. Ma ba obligado te yak awak' aba ta abatinel yu'un te Diose. Ma ba sok sujel te ya kak' jbatik ta abatinel yu'un te Diose. Pero te ay bin ya jcha'tatik ta ilel te' a mine, amado hermano, te jo'otik te kilbeyejtikix bayel yu'el yutsilal yo'tan te Diose, amado hermano, necesario te ya kak' jbatik ta abatinel yu'un te Diose. Porque teme ma'uke, amado hermano, te Josué ya kalbel te pueblo, Josué, amado hermano, le estaba diciendo al pueblo que pues ya partió Moisés, o ya no está Moisés con ellos, amado hermano. Josué se puso de pie, no sé por qué intención lo dijo, pero a mí me impactó mucho esto. Le pregunta al pueblo: Si no les parece que le sirvan al Dios vivo, ustedes decidan si le van a servir al dios de los amorreos, donde están parados, el dios que adoran aquí en la tierra donde estamos parados, dijo Josué. Pero no les dijo, amado hermano: Ma xawak' abajik ta abatinel jiche teme ma xak'anike. Ma xchi te Josué. Ja' nax la yal: Tsajaik, al Dios vivo o al dios de los amorreos. Pero ak' abajik ta abatinel, xchi, en pocas palabras, amado hermano. Y ja' yu'un ja' sakube k'inal ini, kermanotak, bayelix ja'bil te ayotik ta stojol te Diose. Bayelix ja'bil te ya jlejbeltik te sk'op te Diose, laj ka'iytikix te sk'op te Diose. Jo'otik te ya kalbelotik te sk'op Dios ta ora ini. Y si mal os parece servir a Jehová, escogeos hoy a quién sirváis, xchi. Teme ma ba lekuk yak awa'iyik, xchi, te ja' yak awak' abajik ta abatinel yu'un te Diose, tsajaik jiche mach'a ya awak' abajik ta abatinel yu'un, xchi. Ja' bal te mel kuxul Diose o ja' te dios te lotile, xchi. Pero ak' abajik ta abatinel, xchi te Josué. Ja' yu'un, kermanotak, te reflexión ta inmediato ya x-ochotik ja' te ya kaltik: Tenemos que servirle a Dios. Ya sk'an ya kak' jbatik ta abatinel yu'un te Diose, kermanotak. Te bin ut'il te ja' Dios te bayel buelta laj ya'botikix kilbetik te yutsil yo'tane, te yu'ele, te sk'uxul yo'tane, kak' jbatik ta abatinel yu'un, kermanotak. Te manchuk spisiluk ora te ma ba ya kak' jbatik ta abatinele, amado hermano. Porque teme Dios te k'alal la ak'an te awe'ele, laj ya'bate. Te k'alal la ak'anbe te awuch' te ja'e, laj ya'bat awuch' te ja'e. Te k'alal bin ora la ak'an te ti'bale, la ya'bat te ti'bale. Te k'alal bin ora ayat te ta muk'ul mar ya awa'iy te jun muk'ul problema, te tulan chamel te la stsakatix y ma ba ya xk'axix ya awa'iy a, y te Diose la slekubtesat, amado hermano. Dios la ya'bat awilbe te yu'ele. Entonces te invitación ta ora ini: kak' jbatik ta abatinel yu'un jiche te kuxul Diose, kermanotak. Ja'uk ya kaltik jich te bin ut'il la yal te Josué: Pero te jo'on sok te mach'a jaytul ay ta yutil te jnaje ya kak' jba ta abatinel yu'un te Diose, xchi te Josué, amado hermano. Ja' jun invitación ya kak' jbatik ja' sakube k'inal ini, amado hermano. Este ja'bil 2025, ya'bilal te sujtel talel te xchie, año del retorno. Te ja'uk jun ja'bil te banti yak awalbey te Diose: Kajwal, li' ayoni. Señor, li' ayoni, presente, Señor, xchiukotik. Ja'uk ya kaltik: Heme aquí, Señor. Ja'uk yak awalbe: Kajwal, li' ayoni, sujtonix talel ta atojol. Ya jk'an yak awabatinon, ya jk'an ya jpasbat te awa'tele. Melel ma xch'ay ta ko'tan te bintik a te la apastiklan ta jtojole, xchiukotik ta stojol te Diose. ¿Cuántos han mirado gloria de Dios, hermanos? Jaytul te li' ayotik ta yutil te sna te Kajwaltik te kilbeyejtikix yu'el te Diose, amado hermano, creo que jpisiltik. Creo que jpisiltik, kermanotak. Kilbeyejtik yutsil yo'tan, kilbeyejtik sk'uxul yo'tan, kilbeyejtik yu'el te Dios, kermanotak. Ja' yu'un ya jpas jbatik ta invitar, kak' jbatik ta abatinel yu'un te Diose. Qué mejor ja' ja'bil ini te ya sujtat talel ta ye'tal yok te Diose: Li' ayoni, Kajwal. Li' ayoni, kuxul Dios. Li' ayoni, Jtat, ya jk'an yak awabatinon. Bin wan a, banti wan a, Dios ya sna'. Bin wan ya ya'bat amajtan te Kajwaltike, ja' Dios ya sna'. Pero kak' jbatik ta abatinel, kermanotak. Manchuk me jtoy jbatik, amado hermano. Porque ya kiltik te ya'bilal te 2025, sujtan talel te xchie. Tiempo de retorno te xchie. Ya kiltik bajel ta banti Jeremías capítulo 6 verso 16. Jich la yal, ja' nix te ay laj kiltikix woje chajey, la yal: Tejk'an abajik te xchie. Hermanos, tejk'an jbatik. Uy, que venías caminando. Ya yal te sk'op Dios: Tejk'an aba, párate, xchi. Pero ¿bin skuentail te yak atejk'an abaje? Yu'un ya kiltik te bin la yal te sk'op Diose: Jich la yal te Jehová: Tejk'an abajik ta bejetik sok ilawilik, xchi, jojk'oyaik te namey bejetik, ja' te banti ay te lekil be. Tey me ya xbejenex a, jich ya sta k'ux-o'tanil a te ach'ulelik, xchi. Awa'iy, amado hermano, ja'at te ayat awokole, ja'at te ayat anecesidade, ja'at te k'ux obol aba yak awa'iy abaje, amado hermano, tejk'an aba, xchi. Tejk'an aba, jojk'oya te namey bejetike y tey xbajat a. Como tey me yak ataj a te kux-o'tanil yu'un te ach'ujlele, xchi te sk'op te Diose. Awa'y, amado hermano, este versículo me impactó, hermano. Porque ya yal: párate. O sea que en estos momentos debemos de ponernos a meditar por un momento. El pararse es meditar por un momento, amado hermano. ¿Está bien el camino en que estoy siguiendo o estoy en un camino equivocado? Teme ma ba ja'uk lekil te bej te banti ayate, ja' yu'un ayat awokol, ja' yu'un k'ux obol aba, ja' yu'un yantik yilel te bin ya xtal ta atojole, pero tejk'an aba, t'una te poko beje, xchi te sk'op te Diose. Y tey me yak ataj kux-o'tanil a, xchi. Aunque ya xtal chamel, wokol, mel-o'tan, pruebajetik ta atojol, pero teme ja' at'unoj te lekil beje, amado hermano, Dios tey ay a y Dios ya skoltayat, amado hermano. Cuando estamos en el camino correcto, amado hermano, Dios nos ha de ayudar. Porque ahí está Dios con nosotros, sobre nosotros, viéndonos, guardándonos, ya skanantayat, ya yilat, ya skuentajinat te Diose. Pero teme k'ejel bej te banti ayate, namal yak yilbelotik te Diose, kermanotak. Ja' yu'un ya yal ini: ja' xat'un te poko beje y tey me ya ataj te skux yo'tan te ach'ujlele, xchi. Ilawil, ya xcha' sujton bajel, solo como un repaso, amado hermano, son dos o tres versículos. Pero ya wan kaltik: ¿banti ch'ayemon?, xchotik. Pero ya wan kaltik, amado hermano, pero te bej te jt'unoje ja' te bej naman xbej nox. Okey, hermano, lek ay. Pero te bej nok'ol yalbel te Diose, ya bal la atay xabaj ta ilel, kermanotak, teme ma ba ch'ayem awu'un te Jesús. Ya kiltik ta banti Lucas 2:43. K'alal k'axemix a te k'ine, sujtik bajel. Pero jil ta Jerusalén stukel te kerem Jesús, te xchi. Te Jesús sok te snan ma ba la sna'ik, perdón, te José sok te snan ma ba la sna'ik teme jile. Awa'y, amado hermano, ¿ay bal mach'a ch'ayem jilel stut yal snich'nab, amado hermano? ¿Cuántos han perdido sus hijos, que vas de la feria y de repente no aparece tu hijo? Bueno, no es que no aparezca. Según lo que ya yalbotik li', amado hermano, es que se fueron a un lugar, a una fiesta, y regresaron. Fíjense nada más lo que dice la Biblia: se regresaron. Iban tres y se regresaron solo dos. Pero esos dos nunca, nunca, amado hermano, se dieron cuenta que la tercera persona ya no iba con ellos. Ya yal te sk'op te Diose: bajtik ta jun pas k'in, xchi. Oxtujlik bajel: te papá, te mamá sok te ch'in kerem te sbijil ja' Jesús. Bajtik laj a te ta k'ine, kermanotak, y k'alal sujtik talel, xchi te sk'op te Diose, ma ba yoxtujlikix te sujt talele, xchi te sk'op te Diose, ja' xanix te papajile sok te mamajile. Pero awa'y, amado hermano, te ya jojk'obe jbaj ta ora nax ini. ¿Ay ba jtujluk winik, ay ba jtujluk ants o ay ba jtujluk papá y mamajil te ya xch'ay ta yo'tan te yik'obal te yala xute, yala kereme, te yala site o te yala untikil yu'une? ¿Te k'alal ya xbajat ta paxale ma ba yak anitbe sk'ab te awal akereme, te awal awach'? Yak, hermano, ya jnitik, ya jtsajtaytik. La' me, ma me xapit aba, ja' me xat'unon, ma me stsulat carro, xchotik ta ora nax, kermanotak, porque k'ux ta ko'tantik te kal jnich'nabtike. Pero te yak yalbel ja' versículo ini, amado hermano, ma ja'uk te bit'il ch'ay jilel te ala kerem físicamente, kermanotak, ja' jun ejemplo, pero te yak yalbele, amado hermano, ja' te bayel vuelta te jo'otike ma ba li' ayix te Jesuse. Sin darnos cuenta ch'ayix jilel ku'untik te Jesús. Te José y María regresaron, caminaron un día, xchi. Sujtik bajel. Pero ma ba sjokikix bajel te ch'in kerem Jesuse. Y bayel vuelta jich ayotik, amado hermano. Ya xtalotik ta templo, ya xta jk'ayojtaytik te Diose, ya xta kich'tik ta muk' te Diose. Pero ma ba ayix te Jesús ta ko'tantike, kermanotak. Ya kiltik bajel ta ora nax ta yan. Lucas 2:44. La skuyik, o sea, pensaron, creyeron, te sjokinejik te talel te yantike. Ah, pero no está el niño Jesús. Ha de venir con nuestros parientes. Vámonos, sigamos, xchijik. Jich bejenik bajel jun k'ajk'al, xchi. Un día caminado, imagínate. O sea, eso es lo que ma ba ya xk'ojt ta ko'tan jo'on amini, amado hermano. ¿Cómo es posible? De un día exactamente, amado hermano, caminaron y no se dieron cuenta que Jesús, su hijo de ellos, no iba con ellos, amado hermano. Entonces te ja' te tut lok'omba k'op te ayale. Bayel vuelta, hermanos, yakat ta talel, yakotik ta bejel, yakotik tonila ta spasbel te ya'tel te Diose. Pero ma ba ya jtajtik ta ilel te ma ba ayix ta ko'tantik te Jesuse. Patil la slejik ta yojlil te smojlol sts'ajkilik sok te yamigotak, te xchije. Patilix a, xchi, la sna'ik. ¿Y ban ay te ch'in kerem Jesuse?, xchijik. Och slejik. Hermano, ¿ay bal awilbonik te kala kereme? ¿Ay bal awilbonik te kala ach'ixe? ¿Ay bal awilik ban jil te ch'in kerem Jesús?, xchijik ta sjojk'oyel, y la ma'yuk y ma'yuk y ma'yuk. Awa'y, amado hermano, te me'il tatile. Pero ya kal xan jun vuelta. Ma me ja'uk sk'oblal te José sok te María te bit'il ch'ay yu'unik te ala kereme, jo'otik me jk'oblaltik, kermanotak. Te bayel vuelta jich ch'ayemix jilel ku'untik te Jesús. Ta Lucas 2:45 jich ya yal. Pero ma ba la stajik. Jich sujtik bajel ta Jerusalén ta slejel, te xchije. Ta kaxlan k'op: volvieron, ¿a dónde? A Jerusalén, te xchije. Retornaron a Jerusalén ta slejel te ch'in kerem Jesús, te xchije. Hermanos, te José y María la slejik, habían caminado un día y se dieron cuenta que no estaba Jesús con ellos. Preguntaron con los hermanos que los iba acompañando. Y resulta que los hermanos: Nosotros no vimos a Jesús. Nosotros nunca lo vimos. Entonces, ¿qué hicieron José y María? Retornaron, xchi. Regresaron. Año del retorno, te xchije. Pero ma ba la stajik, xchi. No lo encontraron cuando lo buscaron y es por ello que retornaron a Jerusalén, regresaron a Jerusalén. Sujtukotik ta slejel te Jesús, te xchije. Sujtukotik, amado hermano. Sujtukotik talel ta stojol, ta ye'tal yok te Kajwaltik Jesuse, amado hermano. Amén. ¿Sí me expliqué? Ya me jk'opon te Dios, ya xbojotikix. Ay te simal ojwale. Ma'uk, hermanos. Bayel vuelta, hermanos, jich ayotik. Ma li' ayix te Jesuse. Lajix sbujts' ya ka'iytik te sk'op te Diose. Ya xtalat, sí, pero por compromiso. Ya tonix xtal apasbe te ya'tel te Diose, pero por obligación xanix, ja' xanix yu'un ma ba ya xbajt yu'un la te jtatik pastore, te xbajt hermanotik, bila apas, ma ba. Ja' ma jk'an te ya xtalike, ya xtsunix bojon. Pero ma ba sokix sbujts' awo'tan, amado hermano. Sin darte cuenta ch'ayemix awu'un te Jesuse. Pero ta ora ini nok'ol ta k'op te Kajwaltike: Sujtan talel, xchi. Sujtukotik ta slejel te Jesús banti jil ku'untik. Ta Apocalipsis ya yal, amado hermano: Has perdido tu primer amor, te xchi. Ay jun falta ya jta aba, xchi, sk'oblal te jun iglesiae. Ja' te la awijkitay te k'uxul o'tanile, te xchi. Ja' me te ya kalbel te sbijil te Kajwaltike, kermanotak, ya yal: Sujtukotik ta slejel ta Jerusalén. Ta smelelil, amado hermano, sujtukotik ja' yu'un, amado hermano. K'alal ya jk'opon: Li' ayoni, Kajwal, cha'najinan ta ko'tan. Teme ay ma ba jna'oj te ch'ayematix ku'une, pasbon perdón. Porque, hermanos, ay bayel bin ya slo'lobotik ko'tantik. Ya kal, ya xtal te sbak'etal te winike, pero te sch'in pensare yan ba ay a. Li' jutsul te bak'ete, yak tonilaj yak' sba ta ilel te sbak'etale, pero te yo'tane sok te spensare k'ejel ay, amado hermano. Ma jna' teme ay jich ya awa'iy abajik, te jo'on ay jich ya spasbon, amado hermano. Ya xtalon jutsulon o ya x-ochon ta wayel. ¿Bi yu'un te ya xwayotik? Ja' te pukuje, amado hermano. Melel ma ba tey ayix a te Jesús ta ja' ko'tantike, kermanotak. Te pukuje ya xtal sjaxulanbat te aw-ala jole, yu'un ya awa'iy nikubal, amado hermano. K'alal ya xwijk' xan asit, lajix ta jalel te sk'op te Diose. ¿Bi yu'un? Como ma tey ayix a te Jesús, sin darte cuenta la awich' elk'anbeyel bajel te Jesuse. Ch'ay jilel awu'un te Jesuse. Ya kiltik xan li', kermanotak: Yoxebalix k'ajk'al a k'ojt stajik ta templo, xchi. Jukul ta yojlil te maestroetik yu'un te ley, yak ya'iylanbel sok yak sjojk'oylanbel, xchi. Awa'iy, amado hermano, ¿banti ay te Jesús? ¿Banti ya xu' ya jtajtik xan te Jesuse, kermanotak? ¿Banti ya jtajtik ta lejel te Jesuse, kermanotak, teme ch'ayemix ku'untike? Ja' te ya yal, ta templo, te xchi. Pero te bin a te ya jtajtik ta ilel, yoxebalix k'ajk'al a, te yoxebal k'ajk'ale, ja'nix ya staj ta jalel te bin ut'il te k'alal och ta mukenal ch'en te Kajwaltike, ta yoxebal k'ajk'al cha'kux jajchel, te xchije. Ja'nix mismo sk'ajk'alel, amado hermano. Ja' yu'un invitación sakubel k'inal ja' ini, amado hermano, sujtukotik ta slejel te Kajwaltike. Sujtukotik talel ta ye'tal yok te Kajwaltik Jesús. Año de retorno. Ja'uk, Kajwal, li' ayoni. Ayix ja'bil te laj sbujts' ko'tan la jka'iy ta atojole, pero li' ayon nuevamente, ay Kajwal. Kajwal, li' ayoni, ya jk'an te ya kabatinone, xchijukotik. Ya jk'an ya kak' jba ta abatinel awu'un, xchijukotik ta stojol te Diose. Jalbon, ak'bon kil banti ya xu', bin a te ya xu' ya jpas te ta awa'tele, te xchijukotik ta stojol te Diose, amado hermano. Amén. Ja' me yu'un te bin ut'il ch'ay jilel te Jesús, y bayel vuelta ch'ayemix ku'untik te Jesús. Tiempojil me te ya jpastik retornar, amado hermano. Pero ya xk'axotik ta yan. Ya xk'axotik ta yan, te bin ut'il te ya kiltik te jun kerem, amado hermano. Ana'ojix te bin ut'il te hijo pródigo, te xchije. Ja' te sk'oblal te jtul winik te ay cheb keremetik yu'un, te xchije. Te jtul mamal judío winik, ay laj cha'tul skerem, ay bankilal y ay ijts'inal. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, te ijts'inale, xchi, la la sk'an te herencia yu'une, xchi. La ya'iy sba te wen yipix te kereme, la ya'iy sba te ma ba ya xiwix ta behel ta stukele. Entonces la sk'opon te state, ak'bon te herencia ku'un te chajpanbil o te ku'un ya kich'e, xchi la. Y te state, ta skuenta te lom k'ux ta yo'tan te cha'tul te kereme, la ya'bey te xutil kerem xkaltike, amado hermano, la ya'bey te s-herenciae. Pero ya kiltik te bin k'oht ta pasele, amado hermano, ta banti Lucas 15:17. K'alal la sna' k'inal jich la yal, te jayeb j-a'teletik yu'un te jtat k'ax bayel swe'elik, yan te jo'one ya xlajonix ta wi'nal, te xchihe. K'alal la sna' k'inal, xchi. Entonces te palabra ya yal sna' k'inale jich k'oht ta ko'tan, amado hermano. Te bin ut'il te k'alal la sk'anbey te stat te herencia yu'une, ma sna' k'inal a. Porque ya yal li' ta sk'op te Diose, k'alal la sna' k'inal, xchi. Entonces k'alal bin ora te nok'o yalbebe te state, abon te herencia ku'une, xchi. Porque, amado hermano, ya kiltik te skuxlejal te judíoetike, amado hermano, ya yal te herenciae ja' to la ya xu' ta ak'el a k'alal bin ora ya xway sbak'etal te state. La herencia, amado hermano, en el tiempo, en el pueblo de los judíos en aquel entonces, según la Biblia, la herencia se entrega o se reparte cuando el padre de familia descansa, fallece. Pero veamos, amado hermano, que este joven, el xut, el hijo, el último, el pequeño, no esperó que falleciera su papá, sino que le entró, amado hermano, desde ya les digo, entró una rebeldía. Porque, hermanos, la sk'anbey ma to ba wayem sbak'etal a te state, ma to ba chamen a te state, la sk'an ta ora nax, ak'bonik te bin ku'une. Y ay ba ay vuelta, ma jna' teme ay jich awilik te jo'otik te alnich'anotike. Ma to lok'em ta ye a te atate, teme ya ya'bat o teme ma xya'bate, y ya jk'antik, banat ta herenciae. Hermanos, bayel bin ya xlok' ta nopel li'i. Te hijo pródigo, te xutil kereme, la sk'anbey te state, ak'bon te herenciae, y te tatile la ya'bey, ok, está bien. Pero te bin la spas te kereme, se ta algo simple, algo normal, pues normal, te ya sk'an te alnich'an te s-herencia xchihotik, ok, normal. Pero te ya kiltik xan bahele, amado hermano, la s, bit'il ya kaltik, la s, ay toybahil ta yo'tan te kereme. En la vida del hijo pródigo, amado hermano, podemos ver muchas cosas. Kiltik ta banti Lucas capítulo 15, verso 12. Te ijts'inal jich la yalbe te state, jtat, ak'bon te jayeb bintik ay ya xk'oht ta jkuenta awu'un, xchi. Jich te stat la spuktiklanbe te sbiluke. Hasta allí, amado hermano, si lo veamos así simple, no pasó nada. Es normal que todo hijo pida su herencia, xchihotikix, amado hermano. Pero en el tiempo, pueblo de judío, está mal. Porque la herencia se entrega una vez que fallece el propietario, el titular, kermanotak. Ya kiltik li', la sk'an te herencia, xchi, la sk'an. Ma ba albot, sino que la sk'an. Porque yan skuentahil a te yak amajliy te k'alal bin ora ya yalbat te atate, ja'at kerem, ya ka'bat te herencia te chajpanbil ku'un te yak awich' jilel, te xchi. Pero ja'i to la sk'an. Y ja' xan teme manix ba snopoj a te stat te ya ya'bey s-herencia te kereme. Ya kiltik bahel ta ora nax. Ma jaluk k'ajk'al ta patil te ijts'inal la stsob spisil bintik ay yu'un, xchi. Baht ta namal ta yan k'inal, tey k'oht slajin spisil a. Biluk nax bin la slajin a, xchi. Awa'y, amado hermano, te kerem te la sk'anix te s-herenciae. Lok' bahel te ta nae. La yijkitay te state. La sch'oj jilel te bintik ay yu'un te state, melel te state ay sna, ay xchan sbahlam, ay jtuhl te sbankile. Jich la yal te kereme, ma'uk, ya xbohonix, xchi. Lok' bahel te kereme. Bin ya kiltik tey a mene, amado hermano. En lo que hizo el hijo pródigo, amado hermano, podemos ver que ma ja'uk nax la sk'an te s-herenciae. Ma ja'uk nax te la sk'an te bintik yu'un sk'oblale, amado hermano, sino que la yijkitay te state. Se separó de la paternidad, el hijo pródigo. Pidió la herencia, sí. Pero cuando pidió la herencia, amado hermano, se sintió tan valiente, tan hombrecito, y se fue de la casa. Se separó de su paternidad. Awa'y, amado hermano. Y otro bin ya jtatik tey a, te k'alal lok' bahel te kereme, la yijkitay te state, bit'il se separó de la cobertura te xchie. La yijkitay jkanan yu'un te xchie. Como te cobertura, amado hermano, jna'ojtik te ja'at, te iglesia ine ayotik bajo cobertura. Y spisil te bin ya xtal ta atojole ta skuenta te bin ut'il ayat bajo orden, bajo autoridad, bajo cobertura, amado hermano. Dios ay sok ja'at, amado hermano. Pero te kereme, lok' bajel, bajt ta na. Ya xbojon, xchi, bueno, bajan abi. Pero ana'oj, amado hermano, te bin ya xk'ojt ta pasel a, te mach'a ya xlok' te ta cobertura, ya xtal te choje, ya xwe'ot yu'un, amado hermano. Ana'oj bin ya xk'ojt ta scuenta te kerem o te winik, te ants te ya yijkitay te stat sok te snane, teme ma ba stojil alok' bajele, amado hermano, ya xtal wokol ta stojol. Pero otro te bin la spas a te kerem, cuando recibió su herencia y se fue, fue ingrato, hermanos. Fue ingrato este joven. Ma la yalbe wokol te state. Ja' nax a'bon te herenciae, la yich' y bajt. Ya kiltik bin la jtajtik xan a te k'alal lok' bajel te kereme, ja' te bit'il se quedó sin guía. Te jo'otik te me'iltatilotike, kermanotak, ya xtujunbotik jkuxlejaltik te Dios yu'un ya ka'betik consejo, ka'betik razón, ya jnitik ta be te jkeremtik o te kal-jnich'nabtike. Pero ja' me to ma la sk'anix te tojobtesele, la yijkitay te sguíae. Mayuk mach'a ya xtojobtesotix yu'un, bajt stukel. Ay stak'in, ay bin ay yu'un. Ya kiltik xan yan, amado hermano, se rebeló. La sk'axuntay te k'ope. Ma xbajat, kerem, xchi te state. Ma xlok'at bajel, kerem. Ja' lek te li' ya ajokinone, xchi wan te ch'in mamale. Ma'uk, ya xbojonix. Ya jk'an jtukel ya x'aynonix. Quiero ser libre, xchi. Ayix 18 ka'bilal, ya xju'ix ku'un te jtukel ya x'aynonixe, xchi wan te kereme. Bajt. Bajt, amado hermano. Pero ya kiltik, kermanotak, ta banti Lucas 15:14. K'alal laj yixtalanbe spisil, tal bayel wi'nal tey ta k'inal, jajch ta wokol yu'un mayukix bin ay yu'un, xchi. Awa'y, amado hermano. K'alal lok' ta cobertura, amado hermano. K'alal la yijkitay te spaternidade, kermanotak. K'alal bin ora mayuk mach'a ya x'a'botix te consejo yu'une, kermanotak. Te k'alal, amado hermano, te bit'il la ya'iy sba te mero tulane, amado hermano, ma ba lek ak'ojt te skuxlejal te kereme. Tsakot ta wi'nal. Tal wokol ta stojol, amado hermano. Ma ba la sna' spasel administrar te sherencia te a'bot yu'un te state, como ma ta sp'ijil te sjole. Tsakot ta tulan wi'nal te xchije. Vino una hambruna sobre el hijo pródigo. Y la hambruna, amado hermano, xkaltik te bin ut'il te tsakot ta wi'nal. Y eso me dice a mí te bin ut'il te como mayukix sk'op Dios ta stojol. Ya no había palabra de Dios sobre la vida de él, amado hermano. Jajch ta wokol, xchi. Empezó a sufrir, empezó a padecer, amado hermano. Pero ¿culpa de quién, kermanotak? ¿Mach'a smul te bit'il jajch ta wokole? ¿Ja' bal te state bit'il la ya'be bajel? Es que ja' nix ta smul te state, bistuk la ya'be bajel te sherencia, xchijotik ta spasel juzgar. Ma'uk, amado hermano. Ja' ta smul te kereme, amado hermano, te bin ut'il lok' bajel te xchije. Ya kil ta ora nax ta yan. Ya yal te jajch ta wokol. Ayix hambruna. Ya no tenía alimento, kermanotak, laj te swe'ele. Mayukix te sk'op te Diose. Ya no tenía palabra. Ma xk'ojtix ta yo'tan te sk'op te Diose, hermanos. Awa'y. Ma xk'ojtix ta yo'tan te sk'op te Diose. Hijo pródigo. Ta Lucas 15:16. Y te bin yane ja' te bin ch'ay te identidad yu'une. Había perdido su identidad. Yo'tan ya snojes xch'ujt a te bin ya swe' te chitametike, pero mayuk mach'a ay bin a'bot yu'un te xchije. Hermanos, ya kiltik li'i, k'alal bin ora ya xlok'otik ta cobertura, k'alal bin ora ya kijkitaytik ta jpaternidadtik, kermanotak, te k'alal bin ora ya kijkitaytik jilel spisil te bintik ya'beyojotikix te Diose, amado hermano. ¿Sabes qué es lo que bin ya xk'ojt apas ta atojol? Ya xtal wokol, kermanotak. Ya xtal te wokole. Tanto así te awokole, kermanotak, te bit'il ya xba ch'ayuk ta awo'tan o ya xch'ay ta ko'tantik te ja'at snich'anat te Diose, te ja'at manbilat yu'un te Diose, te ja'at tojbilat yu'un te Diose, amado hermano. Porque ja' kerem ini ch'ay ta yo'tan. Tanto así, amado hermano, te laj te swe'ele, ya yal te sk'op Diose, k'an la swe'beyix te swe'el te chitame, kermanotak. Pero te ya kiltik ta sjun te Diose te cerdose, amado hermano, te jun chitam, ma ba lekuk sk'oblal, ja' te bin ut'il te chopol te chitame, xchi te sk'op te Diose, kermanotak. Pero awa'y te kereme, ta skaj te swokole, amado hermano, ta skaj te snecesidade, bajt sjokin te chitame. Bajt sjokin y tanto así te k'an ya swe'bey te swe'ele te xchije. Ya kiltik te hijo pródigo, joven orgulloso, joven altivo, joven rebelde, joven te la ya'iy sba te ma ba mayukix sk'oblal ta yo'tan te state, ja' yu'un a'bonix te herencia, ya xbojon, xchi. ¿Bin k'ojt ta scuenta? Fue humillado. Después de ser hijo de un, k'ojt ta snaj chitam. Un hombre que es orgulloso, altivo, que no respeta autoridad, que sale fuera de la cobertura, amado hermano, que deja la cobertura, que es malagradecido, amado hermano, como lo fue el hijo pródigo, que le dijo a su papá: Ya, papá, ya, ch'aban. Yo sé lo que hago, ok. Terminó en el chiquero del puerquito. Toyba kerem y pejk'anot yu'un te Diose. Pero ya kiltik, amado hermano, año del 2025, año del retorno. Ja' te volvió en sí, xi te sk'op te Diose. Ya sujton bahel, amado hermano, ¿qué te ma ba ya xch'ayone? K'alal la sna' k'inal, jich la yal: Te jayeb j-a'teletik yu'un te jtate, k'ax bayel swe'el, yan te jo'one ya xlajonix ta wi'nal, xchi. Volvió en sí. Como que cuando pidió la herencia estaba perdido, amado hermano. El mismo orgullo lo llevó a perder, amado hermano. Su mismo orgullo, amado hermano, su altivez, amado hermano, lo llevó a cometer muchos errores. Te la yal te sk'op te Diose, lok' ta cobertura. La yijkitay te state, te mach'a ya x'a'bot consejo yu'une, te mach'a ya xkanantayot yu'une, te mach'a ya xkuentajinot yu'une, la yijkitay, amado hermano. Y pero, amado hermano, ya ahora volvió en sí. Estamos en este año volver. Pero k'alal la jkil ini, amado hermano, cuando vi este texto, cuando entendí anoche este, amado hermano, me puso de qué pensar. Este hijo pródigo no se refiere al hermano que no está sentado aquí dentro de la casa. Ma ja'uk sk'oblal te hermano te la yijkitayix o te ma ba ya xtalix ta temploe, ma ja'uk. Bueno, parte de sí, pero ma ja'uk nax sk'oblal, kermanotak. Bayel vuelta jo'otik nix ejuk, kermanotak, te bin ut'il te la jkalix te naxe, jutsulotik ta yutil te temploe, pero no reconocemos paternidad, amado hermano. Bayel vuelta li' ayotik ta yutil te sna te Kajwaltike, kermanotak, pero no reconocemos cobertura. Bayel vuelta te ayotik ta stojol te Diose, amado hermano, pero no somos agradecidos con Dios, amado hermano. Bayel vuelta, amado hermano, te ayotik ta stojol te Diose, pero ma ba ya jch'uhuntik te tojobtesel, te consejo ministerial te ya yak' te j-alwanej yu'un te Diose. Bayel vuelta ya yalbotik te sk'op te Diose, ya yalbotik te jtatik espiritualmente xkaltike, ya yalbotik jun instrucción, ya jpas jbahtik rebelar en contra. Jo'otik jk'oblaltik ejuk, amado hermano. Pero jpastik analizar y entender, kermanotak, teme ma ba ya jpas jbahtik retornar, amado hermano, teme ma ba ya sujtotik talel ta stojol te Diose, obol me jbahtik, kermanotak. Obol jbahtik, jo'otik jk'oblaltik. No dejemos por un lado los hermanos que estaban aquí antes y se fueron, también Dios los va a traer, pero Dios nos está hablando a nosotros hoy, amado hermano. Bayel, kalcha jun vuelta, ma jpastik reconocer jcoberturatik. ¿Y bin a te ya jpastik reconocere? Ay la kich' jukel ta k'op te jun vuelta, amado hermano. Tul pastor. Ana'ojik, amado hermano, te Dios yijkitayej te cinco ministerios, te xchije. Ay bayel ta tul te j-alwanejetik te ayik ta pastor, te xchije. Reconozco que Dios ha establecido el ministerio pastoral. Lo tenemos que reconocer. Pero de todos los pastores, amado hermano, solo hay uno que es tu pastor. Yo así lo creo. Yo así lo he entendido. Puedo hablar con otros pastores, porque bendito sea Dios, tal vez la ya'botik oportunidad la jna'betik sba yantik pastores, pero no son o no es mi pastor. Mi pastor se llama Víctor. K'ojem ta ko'tan te jo'one. Jaxan te ja'ate, hermanos. No estoy diciendo, kalbat, jpastik aclarar, ma me ja'uk te ma xak'oponix te yantik pastore. Pero na'a me mach'a a te acoberturaje, kermanotak. Na'a me mach'a a te apadre espiritual k'ojem xkaltike, kermanotak. Porque teme ma'uke, amado hermano, parecemos al hijo pródigo, rebelándose contra su padre, despreciando su cobertura, amado hermano. K'alal jutsulon ta xchahpanel a te jtemae, entre que ya xwayonix aka yu'un te sk'uxul te jbak'etale. Casi lloró mis ojos, dijera. Casi que lok' ya'lel te jsite, kermanotak, sin darme cuenta. Actitud del hijo pródigo kich'ojtik, kermanotak. Ma jpastik reconocer autoridad. Ma jpastik reconocer jcoberturatik. Ma jna'tik yalel wokol, amado hermano. Ay ak'ixtik tojobtesel, a bin xana' ek a mine, ma xtuhunat, xchihotik, amado hermano. Y teme jich ma ba ya jpastik retornar, amado hermano. Este hijo pródigo, después de todo el desastre que hizo, volvió en sí. Regresó, retornó, amado hermano. Regresó a los pies de su papá. Ahora la invitación, jaxan te ja'ate, jaxan te jo'one. Teme ay jk'axun k'opotike, teme ay rebeldeotike, teme ay mal agradecido ayotike, kermanotak, teme ay ma ba ya jpastik reconocer te jpastortike, amado hermano, teme ay ma ba ya jpastik reconocer te, porque lom k'uxat ta yo'tan te Diose, te puso un tu padre espiritual, te puso tu mamá. Hermanos, obol jbajtik. Cuando vengan tus batallas, no habrá quien te guarde, quien te guíe, quien te oriente, porque estás fuera de la cobertura. Ay wix, kermanotak, jk'opontik Dios. ¿Me ayuda a orar? Jk'anbetik perdón te Kajwaltike, amado hermano. Porque ya kal jun xan vuelta, sin darnos cuenta, tenemos el comportamiento del hijo pródigo. Pero hermano, ya vengo en la iglesia. Sí, gloria a Dios. Pero ¿reconoces paternidad? ¿Reconoces la cobertura que Dios te ha dado? ¿Eres agradecido con Dios primeramente? ¿Eres obediente a las instrucciones que el ministro nos da, amado hermano? ¿O nos estamos rebelando? Cuando te pregunten: "¿Quién es tu pastor?", ¿qué vas a decir? Es que yo conozco a muchos pastores, gloria a Dios. Pero de todos esos pastores, Dios ha puesto uno que es tu padre. Jk'opontik Dios, che, kermanotak. Kalbetik wokol Dios yu'un te bin ut'il te sk'oponbelotike. Tejk'an aba, xchi. Párate. Medita. Pregunta el camino antiguo. Y ve ahí, porque ahí encontrará reposo tu alma, xchi. Santo Dios, xchi awa'iy te k'ope. Tatik Dios, te ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta halel ach'ul bihil ta ora ini. Ya jk'anbat ta skuenta sbi Kajwal Jesús, te yak apasbonkotik revelar sok ha'ik kermanotak ini, te actitud te kich'ojkotik al día de hoy, Kajwal Jesús. Wokol awal yu'un te ayonkotik ta jun año de retorno, jun año te banti ya sk'an, ya xu' ya sujtonkotik talele, Kajwal. Pero te ach'ul k'ope yak awalbonkotik, kuxul Dios. De repente ay actitudkotik. Ay actitud te kich'ojkotik, te ya jpaskotik k'ahk'al ajk'abal. Te ja' s-actitud te kerem te la sk'an te s-herenciae, te lok' bajel, te ma la sk'an te kanantayel, te kuentahin yu'un te state. Pero pasbonkotik revelar, Kajwal, a'bon jna'kotik, kuxul Dios. Teme ay toybahil, teme ay jk'axun k'oponkotike, Kajwal, teme ay ma jna'kotik yalel wokole, kuxul Dios, pasa perdón, Kajwal Jesús. Pasbonkotik perdón ta ora ini, Kajwal. En el nombre de Jesús te pido, te ruego, Padre, que nos reveles, que nos muestres, papito lindo, en el nombre de Jesús, la actitud que tenemos al día de hoy, Padre amado. Si no es actitud del hijo pródigo, Señor. Pero, Padre, si aun revelándonos, Señor, sacamos o salimos, sabemos que es actitud del hijo pródigo, danos esa valentía que tuvo el hijo pródigo de volverse en sí, de volver en sí, dice tu palabra, y de retornar nuevamente a tus pies, Señor. Danos también esa valentía, Señor, de poder regresar con humildad, con mansedumbre, reconociendo nuestras faltas, reconociendo nuestros errores, Señor, reconociendo todo lo que hayamos hecho mal delante de tu presencia en el nombre de Jesús. Koltayawonkotik, Kajwal, teme ay jich jkuxlejalkotik te bin ut'il te kerem te jk'axun k'ope, a'bonkotik, Kajwal, euk te oportunidad te ya xju' ya sujtonkotik talel ta ye'tal awok, ta sk'anel te perdone, ta yalel wokol ta atojole, te ya xtal kich'at xankotik ta muk'e, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol jich a mine, kuxul Dios, te ja'at nax muk' Diosat, te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús.